Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí, dɔn zinkpo towe. Jǎ yi fɛɛ. Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó flá gbe jí dó fɔngbe mɛ. Doo nú mi ɖo Se dó mɔ gbɛ sín agbasá. É ko bló hweɖénu din bɔ mǐ ko ɖo azɔ̌ wa dó dodó nǔɖiɖi tɔn lɛ́ɛ jí wɛ, bɔ mi ɖésú mi sɔ́ gbɔn ma se ǎ. Égbé ɔ́, nǎ wa azɔ̌ dó wěma e nyí axɔ́sú lɛ́ɛ sín wěma akpáxwé wegɔ́ ɔ́ jí wɛ un jló ná wa azɔ̌ dó, ɖó mi tunwun ɖɔ jí mɛsɛ́dó Hunsa éyɛ́ ko wa azɔ̌ dó akpáxwé nukɔntɔn ɔ́ jí. Hǔn wěma we lɛ́ɛ bǐ ɔ́, nǔ ɖokpó ɔ́ wɛ è nyí ɖo bǐbɛ́nu, cóbɔ è wá má yě mɛ. Hǔn nǔ gěgé tíin, bɔ è tunwun dó wěma énɛ́ wú, bɔ é ko ɖɔ ɖo wěma akpáxwé nukɔntɔn ɔ́ mɛ. Ée nǔ ka nyí mɔ̌ ɔ́, mǐ ma lɛ́ vɔ́ flín nǔ kpɛɖé mi ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé a? Wěma énɛ́ è ko ylɔ́ ɖɔ axɔ́sú lɛ́ɛ sín wěma akpáxwé wegɔ́ ɔ́ nɛ́. Bɔ mɛ̌ ka wlán wěma ɔ́ jí ɔ́? Nǔnywɛ́tɔ́ ɖaxó nǔkplɔ́nmɛtɔ́ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Ryrie é ɔ́, é ko kɛ nu d'é jí nú mǐ bó ɖɔ jí: Jwifu lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ɖiɖɔ bó ɖɔ jí Jelemíi wɛ wlán wěma ɔ́. Lo ɔ́, bónú è ka xa wěma ɔ́ ganjí ɔ́, è nǎ mɔ ɖɔ jí mɛ e wlán wěma ɔ́ é ɔ́, é ko nɔ kannumɔgbénu Babilɔ́nu tɔn kpɔ́n, ɖó nǔ gěgé jɛ ɖo dɔ̌n, bɔ è mɔ ɖo wěma axɔ́sú lɛ́ɛ tɔn akpáxwé wegɔ́ ɔ́ mɛ. Lo ɔ́, mǐ ka mɔ ɖɔ jí Jelemíi ko kú, cóbɔ Babilɔ́nu sín kannumɔgbénu ɔ́ é wá wá, ɖó éyɛ́ ko kú ɖo ɖě, bónú mǐ xa wěma ɔ́ ganjí ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí Ejípu sín tomɛ wɛ éyɛ́ kú ɖe. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, è ka lɛ́ vɔ́ mɔ nǔwlánwlán gěgé ɖo axɔ́sú lɛ́ɛ sín wěma mɛ. É ɖo nyǐnyí wɛ ɖɔ jí mɛ e wlán wěma ɔ́ é ɔ́, é nɔ Babilɔ́nu sín kannumɔgbénu ɔ́ dandan. Énɛ́, bɔ énɛ́ wú wɛ é zɔ́n, bɔ è wá ɖo linlin wɛ ɖɔ: Kabǐ Ɛsidrasi wɛ a? Kabǐ Ezekiyɛ́li wɛ a? Kabǐ mɛɖěvo e è ma tunwun nyǐkɔ tɔn ǎ é ɔ́, é wɛ wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́. Bɔ hwetɛ́nu wɛ é wlán wěma ɔ́? Hwenu e é wlán wěma ɔ́ é ɔ́, hwe ɖokpó ɔ́ nu jɛ́n kpó akpáxwé nukɔntɔn ɔ́ kpó, lo ɔ́ nǎ lɛ́ vɔ́ flín ɖɔ jí xwe 550 cóbɔ è wá ji Jezu é wɛ è wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́. Bɔ xóta tɛ́ ka nyí xóta kpatakí e nyí wěma ɔ́ tɔn é? Xóta e nyí wěma ɔ́ tɔn é wɛ nyí: Ɖěe mi ko tunwun gbɔn ɖɔ akpáxwé nukɔntɔn ɔ́, é kɛ nu dó mǐmá Izlayɛ́li tɔn, akɔta Izlayɛ́li tɔn ɔ́ má ɖó we, ɖokpó ɖo afɔgókɔ, ɖokpó ɖo aga dɔ̌n, bɔ è nɔ ylɔ́ ée ɖo aga dɔ̌n é nyí Izlayɛ́li, bɔ tohunnukún tɔn ɔ́, é nyí Samalíi. Lo ɔ́, ée ɖo afɔgókɔ dě é ɔ́, è ylɔ́ ɖɔ Juda, bɔ tohunnukún tɔn ɔ́, é nyí Jeluzalɛ́mu. Bɔ akpáxwé wegɔ́ é wá ɖiɖɔ ɖɔ jí è gba yě dó, è gba akɔta we énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí dó. Tɛ́ wútu è gba yě dó ɔ́, mi sɔ́ dɛn ǎ. Tónúmase ɔ́ jɛ́n wɛ. Ée ɖo totaligbé dɔ̌n é kpó, ée ɖo afɔgókɔ dě é kpó ɔ́, bǐ xwíí jɛ́n ɖo hun sɛn wɛ. Mawu ɖɔ káká bɔ é gló. Ée Mawu ɖɔ bɔ é gló é ɔ́, é wá jɛ fí e é ná jɛ é ɔ́, bǎ ɔ́ ma ɖo te ná jɛ wɛ a? Bɔ Jelemíi wá wlí avǐ, bɔ Mawu ɖɔ: Jelemíi, oo, gbeyíɖɔ ce, ma sɔ́ kpɔ́n fínɛ́ ó; é sɔ́ ɖó nǔ ɖěbǔ ǎ; yě ná ɖu bǎ ɔ́ jɛ́n wɛ. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ to e nyí Izlayɛ́li to bó ɖo totaligbé dɔ̌n é ɔ́, bɔ tohunnukún tɔn nyí Samalíi é ɔ́, Mawu wá ɖe gbe nú Asilíi sín mɛ lɛ́ɛ, bɔ yě wá, lobo wá bɛ́ yě hɛn yi kannumɔgbénu ɖo xwe 722 cóbɔ è wá ji Jezu. Ée ɖo afɔgókɔ dě bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Juda é ɔ́, è wá bɛ́ yě hɛn yi kannumɔgbénu ɖo Babilɔ́nu to ɔ́ mɛ ɖo xwe 586 cóbɔ è wá ji Jezu. Énɛ́ ɔ́, é wá nyí xóta tawun e nyí akpáxwé wegɔ́ axɔ́sú lɛ́ɛ sín wěma ɔ́ tɔn é. Bɔ mǐ ná yi vɔ́ mɔ xóta ɖěvo bɔ d'é wú ɔ́, mǐ ná mɔ tónúmase ɔ́, vivɔnu tɔn ɔ́ bǎ wɛ. Mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó nǔnywɛ́wlí ɖětɛ́ wɛ ka nyí wěma akpáxwé énɛ́ ɔ́ tɔn tɔn? Nǔnywɛ́wlí ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí é wá ɖe nǔ e nyí Elíi sín azɔ̌ ɔ́, é nyí Elizée tɔn é. Wěma énɛ́ wá gbɛ kan d'é nu; è ko ɖɔ ɖo akpáxwé nukɔntɔn bó wá gbɛ kan d'é nu, lobo wá dlɛ́n afɔ yi mǐmá e nyí akɔta we lɛ́ɛ tɔn é ɔ́, è wá kɛ nu dó tan yětɔn wú, bɔ nǔ e jɛ ɖo axɔ́súɖuto énɛ́ lɛ́ɛ mɛ é ɔ́, è wá ɖɔ ɖokpó ɖokpó, tónúmase yětɔn, ée nyí to e ɖo totaligbé dɔ̌n é ɔ́, tónúmase tɔn, ɖěe Mawu ɔ́, é gba akpá nú yě, mɛsɛ́dó tɔn lɛ́ɛ, é ɖɔ nú yě ɖɔ: Mi ɖɔ nú yě ɖɔ mi ma bló lě ó, káká bɔ yě ma se ǎ é ɔ́, wěma ɔ́ tínmɛ énɛ́ bǐ xwíí, ɖó mi ná flín ɖɔ jí, ɖo akpáxwé nukɔntɔn mɛ é ko ɖɔ nú mi ɖɔ hwenu ɖé axɔ́súɖuto ɔ́ má ɔ́, bɔ 10 e cí totaligbé dɔ̌n, bɔ we cí afɔgókɔ dě é ɔ́, mɛ e ɖo dɔ̌n, mɛ e ɖo totaligbé, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Jeroboámu ɔ́, é tunwun gaan ɖɔ jí è jló ná sɛn Mawu ɔ́, Jeluzalɛ́mu wɛ è nɔ wá, ɖó goxɔ Mawu tɔn Jeluzalɛ́mu wɛ é ɖe. Lo ɔ́, é wá mɔ ɖɔ jí: Nú mi ka ɖo mɛ mitɔn lɛ́ɛ jó dó bó ɖě ɖo Jeluzalɛ́mu ɔ́ wá wɛ ɔ́, toxɔ́sú e ɖo to e ɖo tofɔligbé dě bɔ Jeluzalɛ́mu nyí to hunnukún tɔn ɔ́, é tá dó xó tómɛ nú yě, bɔ yě ná gbɛ́ gbe nú mì. É ɖɔ jí: Hǔn mɛ mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ní ma sɔ́ yi Jeluzalɛ́mu bo yi sɛn Mawu ɔ́ ó; lo ɔ́, yě ní wá yi sɛn Mawu ɔ́ ɖo só jí. Bɔ Mawu sín sɛn téwúngbéjú ɔ́, Jeluzalɛ́mu wɛ ka ɖó ná sɛn ɖe nɛ́; dɔ̌n wɛ goxɔ Mawu tɔn ɔ́ é ɖe, bɔ è ɖó ná sɛn Mawu ɔ́ ɖo dɔ̌n. Húngán mɔ̌ ɔ́, é ɖɔ yě ní wá sɛn Mawu ɔ́ ɖo só jí, bɔ yě ɖo Mawu ɔ́ sɛn ɖo só jí é ɔ́, hun sɛn tɛnmɛ gěgé gěgé ɖěvo lɛ́ɛ ɖo só ɖěvo lɛ́ɛ jí, bɔ é sɔ́ wá yi ɖó te, bɔ yě nɔ wá sɛn hun ɖo só mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ jí ɖo dɔ̌n. É zɔ́n mɔ̌ wú ɔ́, Mawu ɔ́ é sɛ́ gbeyíɖɔ tɔn lɛ́ɛ d'é, bó ɖɔ: Mi yi ɖɔ nú yě ɖɔ nǔ e wa wɛ mi ɖe é nyɔ́ ǎ, bɔ yě ɖo sise wɛ ǎ. Má se yětɔn ɔ́ mɛ ɔ́, Mawu ɔ́, é wá ɖe Asilíi tomɛnu lɛ́ɛ, lobɔ yě wá gba to ɔ́, bó bɛ́ yě hɛn yi dɔ̌n. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, hwenu Asilíi sín mɛ lɛ́ɛ wá, lobo ja to ɔ́ yí gbé ɔ́, yě bɛ́ Asilíi tomɛnu lɛ́ɛ gěgé wá, lobo wlú to ɔ́, bɔ hunsínsɛn e yě dɛ klɔ́ sɛn ɖo Asilíi sín to ɔ́ mɛ é ɔ́, yě bɛ́ wá, bɔ mɛ bǐ jɛ hunsɛn jí, bó wlú nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí. Bɔ mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, mǐ wá yi mɔ to e ɖo afɔgokɔ é, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Judáa sín to é, bɔ to hunnukún tɔn nyí Jeluzalɛ́mu bɔ goxɔ Mawu tɔn fínɛ́ é ɔ́, yě lɔ ɔ́ mɔ̌ ɔ́, yě jɛ tóli vɛ́ nú Mawu jí, lobo nɔ yi sɔ́ vǐ yětɔn lɛ́ɛ, lobo nɔ dó yi sá vɔ̌ nú vodún e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Molɔ́ku ɖo tɔgbado ɖé mɛ bɔ è ylɔ́ ɖɔ Hɛnnɔ. Yě wá yi jɛ nǔ lɛ́ɛ dó sin jí, bɔ Mawu ɖo mɛ sɛ́ dó yě wɛ: Mi gbɔ, vǐ ce lɛ́ɛ mi, è nɔ bló mɔ̌ ǎ. Ée Mawu ɖo énɛ́ ɔ́ ɖɔ bɔ yě má se ǎ é ɔ́, Mawu ɔ́, é wá ɖe to ɖěvo mɛ nu lɛ́ɛ, bɔ è nɔ ylɔ́ to énɛ́ mɛ lɛ́ɛ ɖɔ Babilɔ́nu sín tomɛnu lɛ́ɛ, bó wá sɛ́ dó yědɛɛ lɛ́ɛ, bɔ é wá bɛ́ yědɛɛ lɛ́ɛ hɛn yi kannumɔgbénu. Hǔn wěma ɔ́, é ɖe xlɛ́ mǐ ɖěe Mawu ví lɛ́ɛ yě vɛ́ tóli gbɔn, bǎ e è dó xo yě ná é ɔ́, é wɛ wěma ɔ́, é ɖo ɖiɖe xlɛ́ mǐ wɛ. Din ɔ́, mǐ ná yi kɛ nu dó mɛ̌ wɛ ka nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí e nyí wěma ɔ́ tɔn lɛ́ɛ é. Mǐ wá mɔ gbeyíɖɔ Elíi, bó wá mɔ mɛ e wá nɔ tɛn tɔn mɛ hwenu Mawu sɔ́ ɛ yi gúdo é ɔ́, mɛ e wá nɔ tɛn tɔn mɛ bɔ è nɔ ɖɔ Elizée é ɔ́. Mǐ wá mɔ nya mɔ̌hunkɔtɔn. Mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, mǐ mɔ Joziyási, bó mɔ Naamáa, bó wá mɔ Ezekiyási gbɔn tó. Hǔn mɛ nukúnɖéjí e mǐ mɔ ɖo wěma mɔ̌hunkɔtɔn mɛ é ɔ́, yě ɖóɖó nɛ́. Bɔ mǐ wá, nɛ̌ wɛ Jezu ɔ́ ka nyí ɖiɖe xlɛ́ ɖo wěma ɔ́ mɛ gbɔn? Mǐ ná mɔ ɖo Elíi sín walɔ mɛ ɖɔ jí ɖé mɛɖé wɛ bó tɛ́ dó hwɛjijɔ wú, hwɛɖiɖɔ, è wa nǔ ɔ́ è nǎ sú axɔ́, è nǎ ɖu bǎ tɔn ɖo Mawu gɔ́n. Nǔ e Mawu gbɛ́ é ɔ́, è ɖǒ ná bló ǎ. É wɛ Elíi ɔ́, é ɖe xlɛ́ ɖiɖée Jǎan yɛhwesinlɛnúmɛtɔ́ ɔ́ éyɛ́ wá é ɔ́. Éyɛ́ nɔ ɖɔ nǔjlɔ́jlɔ́ wɛ è ɖó ná wa, bɔ mɛɖé bló nǔ sɔ́ nyi do ɔ́, é nɔ ɖɔ n'i mɔ ɖɔ bǎ é ɖo te kpɔ́n, é nɔ ɖɔ bǐ azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó. Nǔɖé yě mɛ éyɛ́ sɔ́ Jǎan yɛhwesinlɛnúmɛtɔ́ sín afɔ sɔ́ ɖó te. Jǎan yɛhwesinlɛnúmɛtɔ́ ɔ́ nɛ́ ka nyí mɛ e è sɛ́ dó bɔ é ná bló ali ɖó nú Jezu sín wǐwá é nɛ́. Mǐ kpɔ́n akpá ɖě ɔ́ xwé ɔ́, mǐ ná mɔ Elizée. Elizée ɔ́, éyɛ́ wa azɔ̌ éyɛ́ tɔn ɖo tokplékpɔ́ mɛ ɖiɖée gǎn tɔn ɔ́ bló gbɔn é ɔ́ ɖɔhun hwebǐnu ǎ. É nɔ yi mɔ mɛ lɛ́ɛ, mɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́, é nɔ wa fɛ́nú nú yě; é nɔ fɔ́n gbɛtɔ́ sín okú hɛn wá gbɛ. Mǐ ná mɔ ɖɔ fɔ́nsɔ́nkú sín akpáxwé ɔ́, mɛ we wɛ gosín kú gbɔn alɔ éyɛ́ tɔn, gbɔn akpá éyɛ́ tɔn xwé, ɖó é ɖésú fɔ́n mɛ ɖokpó sín kú. Hwenu e é ka kú gúdo é ɔ́, oxú tɔn lɛ́ɛ vɔ́ wá fɔ́n mɛ ɖokpó sín kú. Húngán mɔ̌ ɔ́, é ná ɖe gbe bɔ gbɛtɔ́ ná mɔ nǔɖuɖu wɛ a? Énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é bló gěgé; é bló fɛ́nú sín nǔ nú mɛ; é ná gbɛtɔ́ bɔ é ɖó lɛ̌vɔ́jɔ. Ɖěe Jezu ɔ́, éyɛ́ gbɔn fí lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó, lobo nɔ ɖo nǔɖuɖu ná mɛ lɛ́ɛ wɛ, nɔ ɖo azɔn hɛn gbɔ wɛ, é sín xlɛ̌ wɛ Elizée ɔ́, é sɔ́ ɖó te. Lobo nɔ jí ɖé mǐ ná jɛ te, lobo ná fó azɔ̌ mǐtɔn, mǐ ná ɖɔ myɛ ɖɔ jí ɖé, nǔ e mǐ mɔ ɖo wěma énɛ́ mɛ kpatáki é wɛ nyí ɖɔ jí ɖé: Ɖɔ nú ma se ɔ́, tó wɛ nɔ wá jɛ kɔ́li mɛ. È ɖɔ bɔ a se ǎ, bǎ tɔn nɔ ɖo te; è nɔ dó azǐn, lobo nɔ wá yi afí ó ǎ. Hǔn mɛ ce lɛ́ɛ e mi, mi kɛnklɛ́n bónú Mawu ɖɔ xó ɖé hǔn, mǐ ní ɖótó Mawu lobo ɖó sísí nú Mawu sín xó ɔ́, énɛ́ ɔ́, mǐ ná mɔ fɛ́nú Mawu tɔn. É nɛ́, ajǎ nú gba xɔ lobo sɔ́ gǎ sɔ́ slɔ́ mɛ. É yi xɔjǎgbe.